Yesu ta ya arta transo watre epo atranyo. Wuta abromata, wata utrena na salium potrape. Adbrati, God yu buka te patrabo. God tabo, sip omaran opram ye yumrati, sip abromata ye atre potrape. Amasema, na puan tre siriti pame, na tatre tame, Gerire dagu maharwepo. Eprati, Pita ta asema Yesu watre epo atranyo. Opa abroma tabo, o salium potripie, asema natro opa salium troa. Amasema Yesu ta ye watre epo atranyo. Na o watre ikarip kukatrama, wata utrana gagabo ana pojir mral harati, o tabo no kokoye, daba atro poromadra wenripe. Amasema Pita ta ye watre epo atranyo. Na pepa ploa, opa ta we yumama, yumripie, na amte ploepo. Yesu ta Getsemani osardra, God dra inam sumanani. Yesu ta Getsemani osardra, ya arta transo mate, tame harmama yu atre epo atranyo. Umi dra papenye, na huma tame no sumaruamo. Ye epo armama eskimi Pita mate, epo Sebedi ya kumla depe abte mate tro, ermi tetanyo. Ye tame harati, duba koro mate, opasu pe mate ta, ye dra puanyo. Eprati, ye ta yu atre epo atranyo. No pas durie, ubiene pato ta hetmama. Proe mat geb da puma. Ebdme, wi hema hemama, ome heye. Yesu epo atrapame, ye tre anki ema tame. Armata kerobo tanadra hiodobo, pormama, inama sum pranyo. Ye inama sum mama, epo atranyo. A, osor tamre pie, na dra woti ar pua iye, algra mama stane. Amasema, mono osor tamal koko trohane. Oneta sor tamal koko. Epame inam sumar putame natrati, ya arta transo daba tropta, muterati natio. Eprati nati pame, Pita watre epo atranyo. Simon, wo adbrati hutieme. Wo pukendete, ara yimkema adra, namte inosum heroye. Wo ome hemama, inosum henya. Wo tabo, erma natrida, urhana dbame. Adbrati, soku we durda halatabo. Tortamapo, iti amredme. Amasima, wo motota, popi amapo. Ye matre tame, ibu inama sumanyo. A, nata wotiara harwe koko hema, abi hatro ita erpie, na wotiara me harwe po. Adbrati, nata po, kota sortama koko tro harwe po. Yesu ma tame inama sumar po, debo puame natrati, ya arta transo daba tropta, inama tatam puama. Mutera natio. Eprati Yesu matre iram tame, daba tro oromadra, inama sumar yu hatro metro, atramanyo. Ye matre iram puame, ya arte transodra, epo atranyo. Wana me skem te hutieba. Adbrati, opa yamie batalma sodra hamam ilue arata mo puapo. Ebdme huma natia, na batalma so watra hamam ilue opram ye, mo puapo. Ebdme sirinya, meda troa. Yesu aname jukam harati, ya arte transo oprame hare, Yudas tabo, Yesu hamre so opa erum puame, edra oya manyo. Epa apriye, Yesu hamre so opa yuno ye, ayarma dokora so mate, epo yu so dokora so mate ta, tanya dio. Eprati ita pumama, aipe mate, epo burukpi mate, ono pupuanyo. Epa abedruna, Yudas ta ana prued harmama, Yesu hamre so watre epo atranyo. Nata tame opram hurupie, opram epo. Wo eprati ye orma hamame tanye. Ebdeme, Yudas opa meren puame harmama, Yesu harana tame epo atranyo. Namkare, imnar oprami. Ye epo atrapame, ye ye hunio. Eprati, Yesu ta ye watre, epo atranyo. Namkare, wo tala puar koko ye hane. Eprati, opa ta puame, Yesu ma amanyo. Masema, ya arta transo oprame harta, aipe hame, ayarma dokwa oprame, yoko oprame harie, e yumama, mono kata mastanyo. Eprati, Yesu ta ye watre epo atranyo. Wa aipe ye anakridra himine. Adbrati, jim gadro potum redme, aipe hono busi amal soye, yima aipe tamandra parpe. Ebdme, wo pomramate, neta gadre jiro, na adra atrpie, ye tapo, na gadre pod bame, ye bankaga so habrumaye, turinya adrape. Amasima, nata epa abrubie. God yu buka dra, nata wotiare hapo purue koko dra, atrari adbu arepe. Epame Yesu ta ya amra puana so opa batre, epo atranyo. Wunu u ana opran taharati nati pame. Ne ya hamredme, aipe mate epo, burukpi mate, ono pumro. Amasima, wune ya ara habroma, ayarma durdra, imsra natim duapu. Am wadbrati nata edra harati, pamran wekum dua. Epa abr trope, wata uta, na hamra puar koko tabo, God tre yu hapame, mono atraman sota, atraman yu mate, malepo. Eprati onoma edra, Yesu ya arte transo habrumata, Yesu aremi mo potanyo.